اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 37-гӀа дарс ду. فصل في شروط القصر, ламаз дацдаран бехкамаш буьйцуш дакъа дора. شروط القصر سبعة, ламаз дацдаран бехкамаш уьш ворхӀ бу, царех хьалхарниг: أن يكون سفره مرحلتين, ламаз дацдеш волчун некъ иза ши мархьалат хила безаш бу. 81 километр хила безаш бу, оьрсийн маттахь аьлча, 81 километр хила безаш бу. Нагахь санна 81 километр кхочуш бацахь, я кхин а боццуш балахь цун некъ, цун ламаз дацдан йиш яц шафиӀий мазхӀабехь. Амма нагахь санна 81 километр а, я кхин а сов балахь, тӀаккха ламаз дацдан мегар ду цунна. Цул тӀаьхьа шолгӀа шарт ду: وأن يكون مباحا, цо арабаьккхина болуш болу некъ иза хьанал хила безаш бу. Амма нагахь санна цо арабаьккхина болуш болу некъ хьарам балахь, масала, кхечу махка къаркъа дала воьдуш ву иза, я муьлхха а АллахӀ Дала хьарам бина болу цхьа болх лело воьдуш ву иза, цо мел гена некъ бахь а, цунна ламаз дацдан йиш яц, хӀунда аьлча ламаз дацдан магаран бехкам хӀун бара, ламаз цо арабаьккхина болуш болу некъ иза хьанал хилар ду-кх. Цул тӀаьхьа кхозлагӀа шарт ду: والعلم بجواز القصر, ламаз шена дацдан мегий хууш хила везаш ву иза. Масала, кхуьнца болуш болу накъосташна хаьа, шаьш ламаз дацдан мегий хаьа царна, муьлхачу бахьанеца дацдеш ду хаьа. ХӀокхо а цара дора аьлла, иштта шишша ракаӀат ламаз до-кх кхо, цара дора аьлла. Кхунна ламаз нийса дац, хӀунда аьлча ша дацдан мегий хууш хила везаш вара, тӀаккха муьлхачу бахьанеца дацдеш ду хууш хила везаш вара. Амма хаа а ца хууш, цара дора аьлла ламаз дахь, кхунна ламаз нийса дац. Цул тӀаьхьа: ونية القصر عند الإحرام боху. Ламаз дӀадоьхкучу хенахь ниет дан шарт ду, и ламаз дацдина деш ду аьлла. ХӀунда аьлча шен ослунгахь ахь дацдеш долу ламаз дуй, иза диъ ракаӀат ду. Ахьа ослунгахь хийца а хуьйций, ши ракаӀат деш ду иза. Цундела билгалдар шарт ду, тӀаккха Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: إنما الأعمال بالنيات, бакъала Ӏамалш ниеташка хьаьжжина ву. Цундела тӀаккха ламаз дацдеш хьо деш хилахь, дацдеш ву аьлла ниет дар шарт ду. Цул тӀаьхьа: وأن تكون الصلاة رباعية боху. И ахь дацдеш ламаз диъ ракаӀат хила дезаш ду. Амма Ӏуьйра ламаз а, маьркӀажа ламаз а дацдан йиш яц, дацдан йиш йолу ламаз хӀунаш ду: делкъа ламаз ду, малхбуза ламаз ду, иштта пхьуьйра ламаз ду. ТӀаккха кхо гойту вайна дацдеш ламаз диъ ракаӀат хилар. Цул тӀаьхьа: ودوام السفر إلى تمامها боху. И ахь дацдина деш ламаз дуй, и дина валлалц и хьан некъ дӀалаьцна хила безаш бу. И бохург ду, хьо мусафир хила везаш ву, ахь дацдина деш ламаз дуй, иза дина валлалц. ТӀаккха цул тӀаьхьа: وألا يقتدي بمتم, дуьззина шен ламаз деш волу стаг вуй, цунна тӀаьхьахӀотта йиш яц мусафир, في جزء من صلاته, дуьззина ламаз деш волчу стагана цхьана декъа тӀаьхьахӀоьттина. И бохург ду, масалан, шен кхоччуш дуьззина делкъа ламаз деш стаг ву, цунна тӀаьхьахӀотта йиш яц мусафир, муьлхха цхьана декъа тӀаьхьахӀоьттина. Масалан, цхьаъ ву дуьззина делкъа ламаз деш. Масалан, тӀаьххьара ракаӀатехь ву-кх иза. ХӀара-м тӀаьххьара ракаӀатехь вара аьлла, цунна тӀаьхьахӀотта йиш яц мусафир. Амма нагахь санна цунна тӀаьхьахӀоьттий мусафир, мусафиро кхоччуш дан дезар ду шен ламаз, дуьззина дан дезар ду. ТӀаккха хӀокху ворхӀ шартӀах муьлхха цхьа шарт лар ца дахь, кхочуш ца дахь, мусафиро ламаз дацдан йиш яц. Кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.